السلام بھائی۔ وعلیکم السلام سر۔ ٹھیک ٹھاک، جوڑ، خیریت؟ اللہ نا کرم۔ سر، تینا تعارف ءِ کیرے۔ تعارف تینا کبو۔ سر، ڈاکٹر صدام حسین، لائیو اسٹاک ڈپارٹمنٹ آن تعلق ءِ کنا اور داسہ ڈسٹرکٹ خضدار ٹی ایز اے ویٹرنری آفیسر تینا خدمات آ سر انجام ایتنگ ٹی اُن۔ ڈاکٹر ارسلان عنایت، سینئر ویٹرنری آفیسر، لائیو اسٹاک ڈپارٹمنٹ، خضدار۔ ڈاکٹر محمد یوسف، ویٹرنری آفیسر، لائیو اسٹاک ڈپارٹمنٹ۔ ڈاکٹر عمران خان، انچارج مصنوعی تخم ریزی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، انت ایگزیبیشن ٹی تخانورے تینا عام بندغ کہ فائدہ افے، عام ننا کہ سر، اسٹ تو دا ننا انت مصنوعی تخم ریزی نا انت۔ ڈاکٹر صدام سر۔ سر، داٹی دادے کہ دا پروگرام نا اسٹ دا انیشیٹیو اس جوانو مسک۔ دانا فائدہ داد اس کہ ننا ہرا عام فارمر ءِ، ہرا اراتی ٹی علاقہ مر ءِ، ہرا داڑے برنگ کرنگ کتو، تو نما ذریعہ اٹ نن اوفتے اسہ پیغام اس ایتن کہ دنیا ہراڑے نا، اور ننے داسہ دا دنیا نا تینا حالات آتا حسابا، تینا ضرورت حسابا ننے انت کروئی ءِ۔ صحیح۔ اوفتے ٹی سر نم ننا اسٹال اسے چکر خلکور، ہراٹی میڈیسن آتے ایلوفتا حوالے اسکہ۔ خلکن چکر۔ او تو وار داڑے اسہ پوسکنو سر گڑاس خنورے، دا ننا ہرا ڈاکٹر عمران صاحب پارے مصنوعی تخم ریزی نا دانا فائدہ غاتے ہم پاونے، داسہ دا جانور آتا بارٹ ہیت کنٹ کیوس؟ جانور آتا بارٹ سر۔ سر، جانور آتا بارٹ دانا شروع آ دا حساب کینہ کہ مالو ننا علاقہ غاتے ٹی بندغ آک مادہ و ساہدار ہم توریر، اوفتے تو اسہ نرس ہم تخارہ۔ بالکل ٹھیک ہے۔ او نرنگا نا کاریم پین اگہ چ الو تو صرف ہندا اسکہ کہ ہرا ٹائما مادہ انگا ساہدار، ہرا ٹائما او گرم مسکہ، اودے نسل کشی نا ضرورت مسکہ تو دا نرنگا ساہدار ہناکہ تو او تینا ریپروڈکشن نا عمل اس کریکہ، میچنگ کریکہ۔ میچنگ کریکہ۔ تو اونا صرف کاریم میٹنگ اسکہ، میٹنگ۔ اونا صرف داد اسکہ کہ او صرف پورا اونا خرچہ اس اسکہ، پورا سال اودے خرچہ مسکہ، یا سنبھالنگ نا تہ، خوراک نا تہ، اونا پین حساب آک، لیکن کاریم اونا اسٹ اسکہ۔ اسہ اونا دا نقصان اسکہ کہ پیسہ نا خرچہ اسیٹ تہ۔ ارٹمیکو داد اسکہ کہ ننا علاقہ ٹی ہرا نسل نا ساہدار اسکہ تو ہموئی بار بار ریپیٹ مرنگ ٹی اس، ننے ہمو ضرورت اس۔ اچھا، بریڈنگ او؟ بریڈنگ ہندن۔ مثال کے طور پر ننا اگہ داڑے ساہیوال یا ایلو ہرا علاقائی ننا میئیک یا ڈگیک ننا داڑے اسرہ، اوفک جوان سے جوان انگا 8 سے 10 لیٹر پال تسکہ، ننا ضرورت آتا حسابا دا ناکافی مس۔ تو دا کہ نن دا سوچانہ کہ اور دنیا دا سوچا کہ نن تینا پال ئنا پیداوار ءِ ہمو بڑائفن۔ تو او دنیا ہندن کرے کہ ہرا جوان سے جوان انگا نسل نا ہرا دا بریڈ ننا ہنداکو نسل والا ساہدار کو، اگہ نن ہولسٹین فریزین ننا علاقہ نا بندغاک دادے آسٹریلیا والا ڈگی پارہ تہ، کہ او ساہدار تے ایسرک، اوفتا داڑے پاکستان ٹی اور بلوچستان نا برنگ نا فائدہ صرف ہندا مس کہ او ننا ہرا دا جاگہ نا ہرا ماحول ءِ، ہرا ننا موسم ءِ، او ننا موسم ٹی داڑے بسرک، او رہینگنگ ءِ بالکل اوفتے کہ صحیح مس۔ بھلا فائدہ تن مسر، اوفتا بھلا فائدہ دا مس کہ اگہ ننے دا ننا جند ئنا علاقہ ڈگیک 8 سے 10 کلو پال تسرہ، او ساہدار ننا بسرک پدا 25 سے 30 لیٹر پال تا سر مسرک، تو ننا اسہ پال ئنا ضرورت سے پورا مس۔ او ساہدار نا اگہ ہتنگ نا زیہا ہیت نن کینہ کہ دہن اس کہ ہر بندغ تو پیشن آن او ساہدار ہتنگ کننگ کتوکہ، ہننگ مشکل اسیک تہ، تو اوفتے کہ ننا لائیو اسٹاک ڈپارٹمنٹ اسہ طریقہ کار اس متعارف کرے، ہرا مصنوعی نسل کشی نا، تخم ریزی نا، کہ اونا ذریعہ اٹ دادے کہ اسہ بندغ اس ننے اگہ داڑے فون کیک یا اسہ بندغ اس ہندن اس ارے، او پائے بھئی کنے ضرورت ءِ کہ کنے جوانو مونی ساہدار اس ملے، کہ ہرا پال ٹی زیادہ مرے۔ جوانو نسل اس تہ مرے۔ جوانو نسل اس کنکہ مونی برے، چاہے اوفتے ٹی نرنگا نا صورت ٹی مرے، چاہے مادہ انگا نا صورت ٹی۔ تو اوفتے کہ ننا تخم ریزی نا اسہ طریقہ کار اس ارے کہ اوٹی او ننا ڈاکٹر آتے فون کیرہ، ننا ڈاکٹر اس بریکہ، او کائکہ اوفتا ساہدار تے مصنوعی ہرا تخم ریزی نا طریقہ اٹ دا مریک کہ نن تو اسہ مشین اس ارے، اونا ذریعہ اٹ اونا ہرا بچہ دانی ٹی او مشین ءِ نن پاس کینہ، تو ہرا نن تو نسل نا او خواہرہ کہ تخم ارے تو ننا، او تخم ءِ نن ہمونا تے ٹی شاغنہ، ہموئی طریقہ اٹ ہرا ایہن قدرتی طور پر ہرا ساہدارک تینا اوفتا نسل کشی اسکہ پیدائش ہمو طریقہ مریک، لیکن دادے کہ جوان سے جوان انگا نسل اودے ملک۔ اچھا، دا ننا عام ڈگی کو دا ننا جنگلی آ ننا علاقہ نا مخلوق، دافتے ٹی تخم ریزی مننگ کیک؟ سر، دا ننا عام ڈگی اوفتا تخم ریزی ہم نن تو ارے، ہرا پیشن ہرا جوان انگا نسل والا پال والا او ہم ارے، لیکن نن ہمیشہ تینا مالدار ءِ ہندا پانہ کہ نم تینا ضرورت ءِ پو، مالو نن کوئی بھی گڑاس تورنہ، شوق اسے نا حسابا تورنہ تہ۔ کہ نن شوق اسے ننا مست ئنا بندغاک سمبر، لیکن نن اینو پگہ نا ضرورت نا حساب نا پانہ کہ گڑاسے نا شوق ہم کر، شوق تو کاروبار ہم کر۔ جی ڈاکٹر صاحب، دہنکہ نم پاریرے کہ چونکہ ننا زمیندار داسہ دا خواہک کہ اونا انکم دے پہ دے آن بڑھائنگے۔ تو داٹی نم دا پاریرے کہ اود کہ نن ہندا ہندنو نسل نا ایسنن کہ اوٹی ہندنو نسل نا اود کہ ساہدار پیدا کر کین کہ اودے زیادہ آن زیادہ بینیفٹ تے، یعنی پال زیادہ آن زیادہ تے تہ، اور سو ئنا کہ ہرا پروڈکشن ارے، او ہم جوانو ہیلدی و ساہدار اس مرے کہ اودے سو کہ اگر استعمال کے تو زیادہ آن زیادہ سو تے تہ۔ اور ایکان علاوہ نم دا پاریرے کہ مالو ہندا نرنگا ساہدار اسکہ، اگر اسٹ تو اسکہ، اسٹ تو الو تو او تینا مادہ انگا ساہدار ءِ گاڑی ٹی لوڈ کریکہ تو اونا زیہا بھاز بھلو خرچہ اس بسکہ۔ تو داسہ او صرف نے اسہ کال اس کیک، نی کرے دا تینا سسٹم ءِ ہرفسہ جدید انگا، اونا کرے ڈور اسٹیپا، اونا اراغا کاسہ، اونا کرے ہمو مالک کرے۔ جی ہاں سر۔ بج شاغسہ تہ، تو دا بھاز جوانو گڑاسے۔ سر، دانا ہیلپ لائن نمبر بھی ارے۔ جیو۔ اودے ولدا شیئر کیر۔ سر، اونا او نمبر ہم اورے شیئر کر تہ تاکہ ہمو نمبر تینا شیئر کر کہ تاکہ 0333 7985317۔ دا دنا نمبر؟ 0333 7985317۔ پن ڈاکٹر عمران اے۔ سر، دانا بھلا ارٹمیکو فائدہ داد ارے کہ اسٹ خو ساہدار نا پاڷ ہم بڑنگک۔ ارٹمیکو نن اینو پگہ خنن ننا علاقہ غاتے ٹی مچہ بیماری ہم بسنے۔ ہاں۔ کس اس لمپی نا صورت ٹی پائک تہ، کس اس ریزسٹنٹ۔ چاڑی نا صورت پائنگ ٹی ءِ تہ کہ اونا وجہ غان اگہ کنتو نرو ساہدار اسے، کنے ہمسائے اس پاریکہ کہ بھئی نی تینا ہمو نرینگا ساہدار ءِ ہتیس، ہیت ئنا داسہ ساہدار سے تیوہ اودے سانڈ ایتے تہ۔ تو خلیسانو بندغ آک تفسہ کہ بھئی نوائے اونا ساہدار تا وجہ غان کنا ساہدار بیمار مریک۔ بیمار مریک۔ لیکن اگہ نن دا تخم ریزی نا وجہ غان برینہ، داٹی او معاملہ ہم ننا حل مریک۔ یعنی ریزسٹنٹ۔ ریزسٹنٹ ہم ارے اور پین سانڈ ئسے نا ضرورت ہم اف، پین اسے ٹی منت صحت مند و نسل ئسے۔ صحت مند و نسل ئسے بریک، ننے ملک۔ ٹھیک، بھاز مہربانی۔ صحیح، صحیح۔ اچھا، صرف دا نما تخم ریزی صرف ہندا گاؤ اسکان، ڈگی؟ ہاں، او بفیلو۔ دا سر، گوٹ ارے۔ گوٹ، اچھا، ہرا میل تے ٹی نن شروع کرے۔ نسل ارے، ہندا ایٹ انا کہ او بھی پاس ٹی زیادہ پروڈکشن کرے۔ گلابی، گلابی بھی ارے۔ ہاں۔ ایلو بیتل بھی ارے۔ اخس پاڷ ایترہ تقریباً اس ٹائما؟ اوفتے ٹی یا ڈیلی؟ او کاریم ءِ نن داسہ سٹارٹ کرینن تا۔ سر، اونا دہن ءِ نہ، اگہ ننا ہرا دا نسل والاک او زیادہ سے زیادہ نیم لیٹر اس، لیٹر اس تسرہ پاڷ ڈے ئنا۔ ٹھیک ہے۔ تو ہرا جواننگا نسل نا شاغس او 2 سے 3 لیٹر اسکان مننگ ٹی ءِ۔ او، اچھا۔ ڈیلی یا؟ ڈیلی سر، ڈیلی۔ اونا سر دا مریک ارٹمیکو دادے ہرا کہ ننے پارین کہ صرف ننا دا ہرا تخم ریزی نا مقصد داد اف کہ نن خالی کانہ اسہ نسل ئس ہتین۔ ننا مالدار تا بھلو شکایت ئسر، او شکایت آک حل مسر۔ مطلب ای نے پاو کہ ننا خضدار ٹی زیادہ تر ہندن ننے آ مالدار بسکہ، پائے بھئی ننا ساہدار اسہ چکر گرم مسر، واپس گرم مسر، مسہ چکر آن پد نن اوفتے ہنانک مونی کساب ءِ تسن۔ ہاں۔ او اسہ نقصان اس ئس کہ 8، 10 لاکھ والا ساہدار پدا لکھ روپے ٹی سودا مسکہ۔ لیکن ننا ہرا ٹائما ڈاکٹر آک کارہ، ہرا ٹائما تخم ریزی شروع کریر، او بھازا بیماری ہندنو خنارہ ہرا ننے آن ڈکوک ئسرہ۔ ہاں۔ ننا مالدار ننے پاتورہ۔ تو ڈاکٹر آک ہنار او بیماری تو اوار صرف تخم ریزی نا علاوہ او بیماری تا مسئلہ غاتے ہم حل کریر۔ اچھا، گڈ۔ علاج ہم مس، اوفتا وجہ نا ہرا نقصان اوفتے 8 سے 10 لاکھ روپے نا مسکہ، او ساہدارک واپس جوڑ مسر، ہمونا حساب واپس او چنا تننگ نا قابل مسر، او نسل مونی ہننگ ٹی ءِ۔ بھاز جوان۔ ہرا دا مالی آ ککڑی آکو داسہ نم تو رابطہ بھاز کیرہ؟ بالکل سر، رابطہ کیک، ننا نمبر آکو مریر، ننا داڑے ہرا حیوانات والے ہسپتال ٹی ہم ننا جاگہ ارے، ننا علاقہ غاتے ٹی ہم ننا ارے، سی وی ڈیک ننا جوڑ ءُ، ہرا ننا پروفیشنل انگا، ننا ہنر مند انگا بندغ آک موجود ہوئی ٹی تا، اوفتے تو ہم راہی کیرہ۔ دا تو اوار نن اسہ گڑاس پین سر ارے کہ اکثر مالدار تا دا مسئلہ اسکہ کہ ساہدار اس پڈ اٹ تہ چنا اسکہ چائنگ تو۔ ٹھیک۔ انسانی تو ارے کہ ننا پریگننسی ڈائگنوز آ معاملہ اسکہ۔ نن تو ارا طریقہ ارے، اگہ ارا طریقہ ٹی نن چانہ کہ ساہدار نا پڈ اٹی چنا ارے، افک، ارے تو ہر تو نا سے۔ اسٹ تو ارا طریقہ اسٹ اسے نن دو شاغان اٹ تہ، آسان الفاظ پانہ تہ کہ نن ساہدار نا انت ٹی شاغانہ، بچہ دانی اٹ دو شاغانہ، ہاں۔ اور ہانا پارینہ کہ دا ساہدار بلیف ءِ یا بلیف اف۔ اگہ بلیف ءِ تو اخس تو نا سے۔ اسہ طریقہ کار اود اسکہ، ارٹمیکو سر داسہ نن الٹرا ساؤنڈ ہم ارے۔ اچھا، گڈ۔ الٹرا ساؤنڈ نا ذریعہ ٹو ننا میڷ اسے یا ایڈ کرار ارک اوفتے کہ ڈگی مے اوفتے کہ نن باقاعدہ صرف فرق انت اٹ تا کہ ہراٹی نن دو شاغان اودے نن 2، 3 تو آن پد نن اودے زیادہ چائسنہ کہ بھئی دا چنا بلیف ارے افک ساہدار۔ الٹرا ساؤنڈ نا دا فائدہ مس تو 1.5 تو نا اندر ٹی نن اودے کنفرم کینہ کہ نا ساہدار چنا ارے ٹی تہ یا افی ٹی تہ، انت مسئلہ اس۔ اور الٹرا ساؤنڈ نما موبائل ءِ، ماشاءاللہ۔ الٹرا ساؤنڈ ننا موبائل ءِ، ہر جاگہ ہننگ کننگ کیک سر۔ اچھا، دا ہیت آتے کریس۔ دا کہ ارے اویئرنیس ءِ، فرض آگاہی مہم ءِ یا دا مشین تا فائدہ ہرفنگ، پین فیس میس تو افک نم کاریک اس خواہفین بھی دہنو؟ سر، او گورنمنٹ نا طرف آن اگہ ننا چنکو فیس اس مناسب ءُ تخوک کہ اخس۔ مطلب نامنل اس مریک کہ ٹرانسپورٹ۔ سر، او دا ٹرانسپورٹ صرف اگر ننا علاقہ نا تہٹی ءِ تو اگر ننا صرف گورنمنٹ طرف اگر 500 روپیس نا فیس اسے، نن ہمو فیس ہلینہ، ننا پہنچ ٹی ءِ۔ ہاں۔ اگہ لیکن ننے داسہ ہندن ءِ کہ ننا کاریم ہنداخہ بڑائینگا، ننا ڈاکٹر آک ڈسٹرکٹ آن پیشن ہم ہننگ ٹی ءِ، وڈھ آ ہم ہننگ ءُ ایلو جاگہ غا، تو اوفتا ہننگ بننگ نا اسہ خرچہ اس مریک، او خرچہ ءِ مالدار نا زیہا تخنہ۔ ٹھیک ہے، مطلب برائے نام اسے ہو؟ برائے نام او خرچہ اس۔ بس ہندا دے بننگ ٹی او مالدار آک جی، فائدہ ہرفر۔ اوفتے سر نن گزارش نا ریفرنس اٹ ہندا ہم کنی آن تہ کہ کم سے کم تینا مال ءِ جوان سے جواننگا طریقہ کار آتے آتا بو۔ ہاں۔ ہرا نسل نم کہ جوان ءِ، نن نظر گواز کینہ آن تہ کہ نم دا پب کہ ننا باوہ پیرہ غان ہنت اس چلینگا، نن ہمو طریقہ کار ءِ کین۔ ہاں، ذہن آتے نن نمے دا انت کینہ کہ ہرا گڑا اینو پگہ نما ضرورت ءِ، اور زیادہ ہراٹی نمے فائدہ ءِ، نم ہموئی گڑا نا سائیڈ آ ہنبو۔ ٹھیک سر، واہ، بہترین، بھاز مہربانی۔ رابطہ کرے دا کل گڑاک مونا بر۔ ٹھیک ہے سر، نما نمبر ارے باقاعدہ۔ ٹھیک سر۔ فارم ہرا گڑا۔ زبردست یار۔ سر، مال تا کنڈ آ کان۔ اچھا۔